Us Hunnen. Ik güng noch nich na School, as ik August gegenöver äußert heff, dat ik en Hund hebben möch. August wöör jo de eenzige, wen ik mit so wat kamen könn. Weil he man bloß 11 Johr öller wöör as ik, harr he an'n meisten Verständnis för mi. Mama, Heini un Willi wören in'n Krieg. Un Oma un Opa harrn so ehr Doon mit den Hoff, Viehtüüg un Acker- un Weideland. August möss ok düchtig mit ran an de Arbeit, hauptsächlich mit de Peer, wie plögen, eggen, seien, Mess föhren, Jauche föhren, un de wöör vörher mit Ammels ut de Gruve un denn in't Fatt füllt. Dat wöör Keerlsarbeit von'n Unangenehmsten. Deshalb heff ik mi dor jümmer freit, dat ik keen Jung worrn bün. Aver August harr trotz de Arbeit jümmer en Ohr för mi, un wat he bewerkstelligen könn, dat dee he. Wie to'n Beispiel, ik wull 'ne Schaukel hebben. August möök glieks 'n annern Dag twee Bööm in usen Busch daal un boo mi op'n Hoff 'ne Schaukel, 'ne richtig grote, wo ok de jungen Lüüd bi schönet Weer manchmal avends schaukelten. Nu wull ik en Hund. Un den annern Dag kööm August mit en Welpen an. Dat wöör 'ne Oort Schäperhund, un August möök mi ok glieks den Vörslag, dat he Senta heten schöll. Wöör also 'ne lütt Hündin. Senta wüss to 'ne gode Wachhündin ran. Dat wöör domals in de Nakriegstiet 'ne grote Hölp. Se slöög jümmer an, wenn sik en fremden Minsch op'n Grundstück ophöll. Senta lööp dör't ganze Huus, besonners nachts wöör dat wichtig. Alle Dören in'n Huus bleven open, dat Senta dör't ganze Huus lopen könn. So wüss man jümmer, wenn se anslöög, wo sik en fremden Minsch ophöll uterhalb von't Huus. Senta pass so goot op un wöör so wachsam, dat de Gendarm ut'n Dörp sik usen Hund as Suchhund utlehn. Meist weren dor Swien klaut. De weren bi Nacht in'n Stall afslagen un aftransportiert un in'n Busch mit Loof todeckt versteken. Wenn Senta de Witterung nahmen harr, fünn se de Swien. Senta leev nich lang, se is woll so 4 Johr worrn. Aver den annern Dag harr August al weller en Hund besorgt. Greif heet he, wöör keen Welpen mehr. De Lüüd, de us Greif överlöten, können dat Futter för den Hund domals nich mehr opbringen un stellen 'ne Bedingung: De Hund schall et goot hebben un genoog to freten. Dat Herrchen bröch us nu den Hund un leer em an de Keern. He sülms höll sik nich mehr op, dat de Afschied nich so swoor wöör. August güng glieks na Greif un höll em siene Hand hen, bet Greif em schließlich mit de Tähn so'n beten verletzt hett. Et duer en poor Daag, un Greif harr sik an us gewöhnt. Greif möök alles anners as Senta. He öch nich, he slöög nich an. Greif fööt de Lüüd, de he nich kenn, glieks in de Büx oder in'n Ärmel un reet dat Tüüg twei. Wer eenmal mit Greif Bekanntschaft maakt harr, wöör vörsichtig un mell sik dörch luut Ropen an, kööm nich eenfach rin. Dorbi hett Greif keen Minschen beten, bloß mal düchtig an't Tüüg tagen un jüm en Schrecken injaagt. As ik woll 16 Johr wöör, besöch mi mal en Jung, den Greif nich kenn. Un de Jung fööt mi ünner de Arms un swenk mi in'n Kreis rüm. Dorbi seeg ik, dat Greif sik kröpend vörtasten dee. Ik rööp ganz luut: „Laat mi los, de Hund!“ Tweemal wöör't so wiet, dat Heini Freeks Friech Bescheed seggt harr, he schöll usen Greif dootscheten, weil Heini al weller en Jack betahlen möss, de Greif tweireten harr. Friech harr en Jagdschien un dröff Wild scheten. Ik kreeg dat jedoch mit, dat Friech den Opdrag harr, Greif doottoscheten, un bün eenfach na Friech lopen, üm em Bescheed to seggen, dat wi us dat mit den Hund dootscheten överleggt harrn. He schöll nich dootschaten weern. Heini un Oma hebbt sik wunnert, dat Friech nich kööm, sünd aver de Saak nich nagahn. Un so kööm Greif mit'n Leven dorvon. Greif wöör mien Schutzhund, un deshalb dröff he bloß mit na'n Feld, wenn ik ok mit möss. Wenn ik bi de Arbeit op'n Feld nich bruukt wöör, bleev he to mienen Schutz in'n Huus. Alle Dören un Finster in'n gesamten Huus weren domals in de gefährlichen Tiet ok bi Dag toslaten. Dorto tell ok de Deeldöör. Mit Greif föhl ik mi sicher un harr kene Angst. Ik wöör jo so mannigmal alleen, aver ik harr jo Greif bi mi. Mit Senta lööp dat ok so af. Senta bleev ok bi mi in'n Huus, wenn ik nich mit na'n Feld bröök. Bloß dat se anslöög un jede Fremdling Bescheed wüss: Dor is en Hund. Domals op'n Dörp kömen de Hunnen bloß an de Keern, wenn se bissig wören oder ut en annern Grund op'n Hoff blieven schöllen. Dor harrn de Hunnen ok mal Friegang, denn dreven se sik ok mal rüm. Gassi gahn an de Leine geev't nich. Dor harr ok gor keen Tiet to hatt, so wat wöör us fremd. De Stratenverkehr wöör jo man gering. Dor geev dat nich veel Auto, deshalb können Hunnen jümmer alleen över de Straten lopen. Dat wöör jo üblich. De Straten bestünn ut Koppsteenplaster un wöör smaal. An de Sieden wöör de Sommerweg för de Peergespanne. De Sommerweg wöör en Sandweg, op anner Siet wöör de Radweg, ok bloß en Sandweg, aver fastföhrt. Weil de Hunnen jümmer neven de Gespanne op'n Sommerweg herlöpen, lehren se glieks, wo se lopen dröffen. Op dat huckelige Plaster föhren de Autos nich flink, uterdem geev dat dor en Geschwindigkeitsbegrenzung. So kööm en geöövten Hund bequem na anner Stratensiet. Also dat Hunneleven wöör domals beter as hüte. Hunnenfudder geev't nich. De Hunnen freten Etenreste. Leckerli, womit de Hunnen hüte glieks to Egoisten ertagen weert, geev't ok nich. Un ik kann mi nich erinnern, dat de Hunnen ertagen weren. Harr ok gor keen Tiet to hatt un keen Ahnung von. En Book över Hunneerziehung harr ok keen. Wi wüssen noch nich mal, dat et so wat geev. So nevenbi in'n Alldagsleven lehren de Hunnen, wat se dröffen un wat nich. En Hund wöör jo en Nutzdeer, dor geev man sik nich mit af. Bloß ik wull mit mien Hund spelen, wat kene verstünn.